Inh pinh roi hơlơ̆k dơ̆ng, bơ̆n pơih hơdai, bơ̆n hnhoi lăm Têsalônik mă 1, chăl 1, bơ̆n hnhoi đơ̆ng trong 2 truh tơ trong 4. Inh pinh đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Nhôn ling lang krao khan bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, yua kơ iĕm lui kơ Sư kơjăp, hăm nhôn apinh Sư tơgŭm iĕm khŏm khŏm. Nhôn oei 'blŏk hơdơ̆r ling lang kơ iĕm lui kơjăp kơ Kră Yang Yêsu Krist. Iĕm gơh 'mêm kơ Sư păng 'mêm mơnat kơ bôl buăl, păng jang gleh tơpă tơdrong Sư. Nhôn oei 'blŏk hơdơ̆r kơ iĕm mơ̆n. Iĕm đei tơdrong gleh pơmat tat, iĕm oei khŏm adrin 'mơ̆i, yua kơ iĕm chang gô Kră Yang Yêsu Krist jur tơ ala teh âu dơ̆ng. 'Bă tơm bơ̆n 'Bok Kei-Dei kư̆m 'bôh mơ̆n dôm lu tơdrong iĕm jang kơ Sư 'noh. Ơ 'nhŏng oh, 'Bok Kei-Dei 'mêm mơnat kơ iĕm tơpă, nhôn băt kơ Sư rơih iŏk iĕm bơih, wă kơ lu iĕm jing kon Sư. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Kơplah bơ̆n oei dơ̆ng, bơ̆n lăng tơ hơnăp tơ đe bơngai pơchrang kơ bơ̆n, bơ̆n đŏk hơdai. Iŏk trong tơm lăm Kôrintô 1 chăl 13, trong 13. Pinh bơ̆n đŏk hơdai minh 'măng. Bĕ bơ̆n đŏk hơdai. Đei pêng tơdrong bơ̆n athei wei ling lang, ưh kơ đei layơ tôch. Bơ̆n athei lui kơjăp, chang hơmĕng dôm tơdrong 'Bok Kei-Dei wă ăn kơ bơ̆n. Athei băt 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei hăm bôl buăl bơ̆n. Mă lei athei băt 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei hăm bôl buăl kăl hloh. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, pinh mă hơ-oei. Adrol hloh kuh bơnê ư-ang kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei oei hơdai wei lăng tơgŭm bơ̆n, ăn kơ bơ̆n oei gơh đei tơdrong kŭm kuh ư-ang kơ Sư. Pinh bơnê kuh kơ đĭ đăng lu bơngai bơ̆ jang, tang măt khul bơngai lui, lu thây, kră hnam yang, rim tơdrong jang, păng đĭ đăng khul bơngai lui bơ̆n, 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n, ăn kơ bơ̆n liêm kơ chơt hiôk, bơ̆n oei đei tơdrong kŭm. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei oei hơdai, ăn kơ bơ̆n. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n, bơ̆n đei lăng tơ hơnăp bơih. Băt tơdrong lui bơ̆n, tơdrong arih bơ̆n lăm Kră Yang, sư đei lơ tơdrong kăl. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Kră Yang wă kơ bơ̆n đei pơm lơ tơdrong. Mă lei lăm jơ 'noh wă tơ'blŏk kơ bơ̆n. Sư đei pêng tơdrong. Đei pêng tơdrong mă bơ̆n kăl kơ wei răk, wei ling lang ưh kơ đei layơ tôch. 'Noh wă khan athei lui kơjăp, chang hơmĕng păng 'mêm mơnat. Bơ̆n jơ̆ khan 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei hăm bôl buăl. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lăm nơ̆r Yuăn khan wă kơ bơ̆n đei đon lui, bơ̆n chang hơmĕng păng 'mêm mơnat. Bơ̆n đei đon lui, bơ̆n chang hơmĕng păng 'mêm mơnat. Đei pêng tơdrong 'noh wă kơ bơ̆n wei ling lang. Lei jơ 'noh pinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai inh hăm đĭ đăng bơ̆n, wă kơ bơ̆n 'blŏk hơdai lăm pêng tơdrong. Adrol hloh, lăm noh khan bơ̆n athei đei đon lui. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, nơ̆r Bahnar bơ̆n khan athei lui kơjăp. Kiơ̆ kơ lăm Têsalônik 1 chăl 1 trong 2 trong 3 sư chih khan: Nhôn ling lang krao khan bơnê kơ 'Bok Kei-Dei yua kơ iĕm lui kơ Sư kơjăp, hăm nhôn apinh Sư tơgŭm iĕm khŏm khŏm. Nhôn oei 'blŏk hơdơ̆r ling lang kơ iĕm lui kơjăp kơ Kră Yang Yêsu Krist. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, tơdrong lui mă oei kơjăp, 'noh tơdrong mă 'bok Pôl hăm đĭ đăng bơngai lui, sư hơpơi wă dêh, wă kơ đĭ đăng bơngai lui 'noh lui kơjăp, lui kơ Kră Yang Yêsu Krist mă kơjăp. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, đon lui dah khan lui kơjăp 'noh. Tơdrong lui bơ̆n, 'Bok Kei-Dei Sư wă kơ bơ̆n lui bơih, lui sơng iŏk Kră Yang Yêsu Krist lăm pơgơ̆r jơhngơ̆m bơ̆n bơih. Wă khan Sư pơgơ̆r bơ̆n kiơ̆ thoi Sư wă. Noh tơdrong lui bơ̆n sư gô kơjăp. Yua kơ bơ̆n arih wă pơm kiơ̆ thoi Kră Yang Sư pơgơ̆r bơ̆n, kiơ̆ thoi Yang Bơhngol 'Lơ̆ng wei lăng pơgơ̆r jơhngơ̆m bơ̆n. Sư bơtho 'bôh chông nhăk tơgŭm bơ̆n tôm tơdrong bơ̆n gơh kơjăp. Tơdrong bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, tơdrong lui kơjăp dah đei đon lui 'nei. Lăm noh, dah mă sư tơplơ̆ kơ lui kơjăp noh lui rơdu, mưh bơ̆n ưh kơ lui kơjăp, wă kơ bơ̆n lui rơdu. Mưh lui rơdu 'nei, 'Bok Kei-Dei ưh kơ wă lăp đon. Krist noh lăm Hêbrơ chăl 11 trong 6 khan: Bơngai bu ưh kơ đei đon lui, 'Bok Kei-Dei ưh kơ lăp đon ôh. Wă khan bơngai bu ưh kơ lui kơjăp, 'Bok Kei-Dei ưh kơ lăp đon ôh. 'Nei 'Bok Kei-Dei Sư wă, 'Bok Kei-Dei lăp đon noh. Lăng bơngai bu lui mă kơjăp 'nei, lui tơnăp tơnen 'nei, lui đĭ jơhngơ̆m 'nei, 'nei bơih 'Bok Kei-Dei Sư wă, 'Bok Kei-Dei lăp đon. Apinh Kră Yang tơgŭm bơ̆n, wă kơ bơ̆n đei đon lui, bơ̆n lui mă kơjăp, wă khan bơ̆n lui ưh kơ wă rơdu, ưh kơ wă tơrăn, ưh kơ wă lui hơi hơi mă kơ bơ̆n wă. Noh nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan thoi đak tŏ ôr 'nei. Mưh bơ̆n lui thoi đak tŏ ôr 'nei, wă khan đei đak sơngiao kư̆m ưh, wă thoi đak tŏ kư̆m ưh mơ̆n. Wă khan mă kơ lu bơngai lui rơdu. Apinh 'Bok Kei-Dei mơnat, 'Bok Kei-Dei bĕ hơdai tơgŭm bơ̆n wă kơ bơ̆n lui bơih, lui mă kơjăp. Sơ̆ đei bơngai sư khan, mơdai sư kư̆m lui bơih, sơ̆ tam mă lui. Kon mon 'nei mă khan, mưh wer lui jơ̆ lui mă kơjăp. Wer lui bơih jơ̆ lui mă kơjăp. Inh khan bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Tơchĕng 'nei 'lơ̆ng dêh. Mưh bơ̆n lui bơih jơ̆ lui kiơ̆ kơ rơdu, mưh lui bơih lui mă kơjăp. Lui mă tơnăp tơnen đĭ jơhngơ̆m. Lui kơjăp. Bơ̆n ưh kơ lê̆, ưh kơ hŭt, ưh kơ chăng ôh. Mă ăn tơdrong hŏk pơhrăm, dah kư̆m kuh, mă pơm kiơ̆ đĭ tôm tơdrong. Bơ̆n oei kơjăp ling lang, noh tơdrong mă bơ̆n hơpơi wă. Inh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lăm noh, mưh bơ̆n đei đon lui, mưh bơ̆n lui kơjăp 'nei, sư năm hơdai hăm tơdrong bơ̆n pơm kiơ̆. Nơ̆r Yuăn khan, đức tin thì đi với hành động, đức tin và hành động. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, đon lui mă ưh kơ pơm kiơ̆, noh ưh kơ đei yua kiơ. Inh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei lăm Yakơ chăl 2 trong 26. Mưh bơ̆n đon lui mă ưh kơ pơm kiơ̆, lei đon lui noh ưh kơ đei pơm kiơ̆. Wă khan lui noh lui bơ̆r đĕch. Bơ̆n lui, inh lui kơ 'Bok Kei-Dei, inh lui kơ 'Bok Kei-Dei. Mă lei wă pơm bơ̆n ưh kơ pơm. Wă kơ pơm kiơ̆ nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơ̆n ưh. Lei đon lui noh ưh kơ đei yua kiơ. Na 'bok Yakơ chih noh sư tih nhen thoi hơkâu bơ̆n ưh kơ đei bơhngol noh hơkâu noh lôch. Đon lui mă ưh kơ pơm kiơ̆ noh nhen thoi hơkâu noh bơ̆n ưh kơ đei bơhngol. Mưh ưh kơ đei bơhngol hơkâu noh kiơ lôch bơih. Mă hơkâu bơdoh ưh kơ đei bơhngol yơ, hơkâu khan arih noh ưh. Hơkâu noh sư lôch. Jơ̆ lu bơngai ưh kơ lui kơ 'Bok Kei-Dei noh hơkâu sư đei ră. Bơhngol sư ưh kơ đei tơdrong arih. Dang lôch đĕch. Bơ̆n arih rok tơl bơngai ưh kơ lui. Noh jơ̆ bơ̆n khan noh hơkâu noh lôch. Apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n wă kơ bơ̆n lui kơjăp 'nei, bơ̆n đei đon lui 'nei, lui păng pơm kiơ̆ dôm nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơtho pơkă kơ bơ̆n. Wă khan tơdrong kiơ 'lơ̆ng, tơdrong kiơ trŏ, tơdrong kiơ 'Bok Kei-Dei wă kơ bơ̆n pơm. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei khă, mưh noh găn, 'Bok Kei-Dei khan 'nĕ, dôm tơdrong kiơ ưh kơ 'lơ̆ng kơ trŏ, bơ̆n chu, bơ̆n wer weh đơ̆ng dôm tơdrong kơnê̆ mĕ mach. Lei thoi noh, noh bơih bơ̆n băt kơ đon lui păng pơm kiơ̆. Apinh 'Bok Kei-Dei bĕ hơdai tơgŭm bơ̆n wă kơ sĭt bơ̆n bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n đei đon lui tơpă, bơ̆n 'maih pơm kiơ̆ dôm nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơtho pơkă kơ bơ̆n. Noh bơih, jơ̆ khan lui kơjăp dah khan đei đon lui. Apinh 'Bok Kei-Dei bĕ hơdai tơgŭm đĭ đăng bơ̆n. Mă 'bar wă kơ bơ̆n kư̆m 'blŏk ngơ mơ̆n. Chang hơmĕng, dah khan chang gô. Inh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei lăm trong 3 mă tuch luch. Păng jang gleh tơpă kơ tơdrong Sư, nhôn oei 'blŏk hơdơ̆r kơ iĕm mơ̆n. Iĕm đei tơdrong gleh pơmat tat, iĕm oei khŏm hơdrin 'mơ̆i, yua kơ iĕm chang gô Kră Yang Yêsu Krist wă jur tơ ala teh hơdơ̆ng. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, mă khan bơ̆n đei đon lui, sư chĕp ba chang gô, chang hơmĕng. 'Nâu tơdrong arih bơ̆n mă kăl dêh, lui mă ưh kơ đei chang hơmĕng lei, ne ưh kơ đei tơdrong kiơ. Wă kơ bơ̆n chang hơmĕng 'nei, jơhngơ̆m đon bơ̆n tơchĕng, tơchĕng ling lang tơ kơpal plĕnh. Chang hơmĕng 'nei, jơhngơ̆m đon bơ̆n tơchĕng, tơchĕng ling lang tơ Kră Yang Yêsu Krist. Bơ̆n ling lang lăng tơ Kră Yang Yêsu Krist, bơ̆n tơchĕng kơ Kră Yang Yêsu Krist, bơ̆n ling lang tơchĕng, tơchĕng ling lang tơ kơpal plĕnh, bơ̆n tơchĕng ling lang tơ Pơlei 'Lơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Noh tơdrong arih mă bơ̆n bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n chang hơmĕng, bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Tơdrong bơ̆n chang hơmĕng noh, lăm noh khan bơ̆n bơ̆ jang 'Bok Kei-Dei, mă gleh, mă lap, mă pơmat tat, mă hiong jên tơmam, tôm tơdrong bơ̆n chu iŏk tôm tơdrong, bơ̆n huay kơ hăt, bơ̆n huay kơ tơchĕng dêh, bơ̆n huay kơ hmach ôh, dôm tơdrong kiơ bơ̆n huach jên tơmam, huach jơ 'năr, hơkâu jăn chu iŏk tơdrong gleh glăn pơmat tat lăm tơdrong jang Kră Yang. Yua kơ tơdrong jang Kră Yang noh, bơ̆n chu iŏk tôm tơdrong. Noh 'bok Pôl sư thoi noh, ti sư oei chĕp glang, oei glang, noh sư hơmĕng oei Pơlei 'Lơ̆ng 'Bok Kei-Dei, sư ưh kơ lăng. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Kư̆m thoi lơ bơngai bơ̆ jang 'Bok Kei-Dei, tơchĕng tơdrong jang 'Bok Kei-Dei, tơchĕng tơdrong wă oei hơdai tơ Pơlei 'Lơ̆ng. Sư ưh kơ tơchĕng tôm tơdrong kiơ mă pơmat tat gleh glăn lăm teh đak 'nâu. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, apinh 'Bok Kei-Dei 'beh dai tơgŭm bơ̆n, wă kơ bơ̆n chu iŏk tơdrong gleh glăn pơmat tat yua kơ Kră Yang. Kư̆m thoi noh bơ̆n chang hơmĕng, thoi lăm Hêbrơ, lăm Hêbrơ chăl 11 trong 13, 14, inh apinh đŏk bơ̆n. Đĭ hnam tơnŏ sư oei chang gô truh kơ năr lôch. Lu sư ưh tam đei tôm tơdrong thoi 'Bok Kei-Dei pơkă, mă lei dang lu sư 'bôh lê̆ bơih. Lu sư hiôk tơpă, mă khan lu sư oei tơ noh dang kơ bơngai tơmoi. Lu sư roi kơ đe thoi noh, lu sư oei tơ noh dang kơ bơngai tơmoi. Lu sư pơma thoi noh bơ̆n băt kơ lu sư 'maih chă teh đak hiôk wă oei. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'bok Abraham, hnam tơnŏ sư đĭ đăng, sư oei lăm teh đak 'nâu, sư jô̆ teh đak tơmoi. Noh sư ưh kơ tơchĕng ôh kơ lăm teh đak tơmoi noh, wă khan sư chă wă oei tơ dêh char 'Bok Kei-Dei, teh đak mă hiôk hian, teh đak hiôk 'lơ̆ng. Đơ̆ng noh bơnê 'Bok Kei-Dei, sư oei chang hơmĕng Kră Yang wă iŏk lu sư oei tơ dêh char hiôk hian, dêh char tơ Pơlei 'Lơ̆ng ti. Đơ̆ng noh bơnê 'Bok Kei-Dei, tơdrong lui sư, sư ưh kơ găn hiơ̆k, sư ưh kơ găn bơngơ̆t, wă pơm, wă jang, wă pơm kiơ pơsư̆ ăn dôm tơdrong lăm teh đak. Lu bơngai ưh kơ lui kơ 'Bok Kei-Dei, sư pơm hnam dah sư pơm kiơ tôm tơdrong sư chă wă pơsư̆ kơ tôm tơdrong. Mă lei 'bok Abraham sư ưh ôh, sư ưh kơ lăng, pơm hnam 'bêh tuăl tăng đĕch, na 'nâu bơdâu dơning hiong bơ̆t jơ tôm tơdrong. Đơ̆ng noh sư tơchĕng gah sư oei noh teh đak tơmoi đĕch. Pă 'biơ̆ wă brŏk tơ teh đak dơnơ̆ng ling lang noh, wă khan tơ Pơlei 'Lơ̆ng ti. Apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai tơgŭm bơ̆n, wă kơ bơ̆n hiôk chơt, bơ̆n oei chang hơmĕng, bơ̆n wă oei tơ dêh char 'Bok Kei-Dei. Lei bơ̆n oei lăm teh đak 'nâu, bơ̆n băt kơ lơ tơdrong gleh glăn, lơ tơdrong jĭ jăn, lơ tơdrong pơmat tat, lơ tơdrong kiơ bơ̆n wă pơm bơ̆n jang đei gleh đei lap. Bơ̆n hiôk chơt yua kơ bơ̆n jang 'nâu minh 'bar năr đĕch, bơ̆n oei 'nâu dang minh 'bar năr đĕch, hơrei đĕch, bơ̆n wă oei tơ Pơlei 'Lơ̆ng mă ling lang ling lang noh. Lei bơ̆n mă đei tơdrong thoi yơ hĭ, bơ̆n kĕ chu iŏk. Apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n, bơ̆n đei jơhngơ̆m hiôk thoi noh, mă tôm tơdrong thoi yơ hĭ, bơ̆n oei hiôk lăm Kră Yang. Yua kơ bơ̆n băt kơ bơ̆n arih 'nâu hơrei đĕch, dang ei 'nâu hơrei đĕch. Hơnul kră khan pă 'biơ̆ wă prĕng băl năm tơ jua, năm tơ bơsat, năm tơ kram 'nei. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lei bơngai 'nơ̆ng kơ 'blŏk khan wă năm tơ jĭ, pơh anih tơ kram hnam tơ jua. Hla kơ tơ sư sŭng. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, tơdrong arih bơ̆n, bơ̆n oei rŏ dêh hơrei đĕch. Pă 'biơ̆ bơ̆n brŏk tơ Pơlei 'Lơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Lei bơ̆n chơt hiôk bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n đei hơmĕng thoi 'nei. Bơ̆n chang hơmĕng thoi 'nei bơ̆n hiôk chơt. Tơdrong arih bơ̆n lăm Kră Yang. Inh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei hăm đĭ đăng kơ bơ̆n. Noh mă tuch luch noh bơ̆n 'mêm mơnat. Iĕm gơh 'mêm kơ Kră Yang, 'mêm mơnat kơ bôl buăl. Athei băt 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei hăm bôl buăl, mă lei athei băt 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei hăm bôl buăl noh kăl hloh. Thoi trong tơm mă bơ̆n đei đŏk, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Tơdrong 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei, 'mêm kơ bôl buăl, noh tơdrong mă kăl gĭt dêh, chăl arih bơ̆n. Apinh 'Bok Kei-Dei 'beh dai bơ̆n. Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'mêm kơ bơ̆n. Sư mă ăn Kră Yang Yêsu Krist lôch tang bơ̆n. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lei noh 'Bok Kei-Dei wă kơ bơ̆n klaih bơih. Bơ̆n athei 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei. 'Bok Kei-Dei 'mêm kơ bơ̆n thoi yơ, wă kơ bơ̆n kư̆m 'mêm 'Bok Kei-Dei thoi noh. 'Bok Kei-Dei 'mêm kơ bơ̆n tih dêh, jrŭ să dêh. Lei noh bơ̆n wă pơting, bơ̆n wă pơm 'mong kơ 'Bok Kei-Dei 'mêm, ưh kơ kĕ ôh, ưh kơ đei liơ gơh. Mă lei bơ̆n gơh 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei dang yơ, bơ̆n băt 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei dang yơ. Noh tơ'bôh tơdrong bơ̆n 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei, tôch ai bơ̆n, bơ̆n băt 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei. Lăm tôm tơdrong arih bơ̆n pơjao kơ 'Bok Kei-Dei, tơdrong akâu jăn bơ̆n dah mŭk tơmam, jên tơmam, tôm tơdrong kiơ bơ̆n 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n ưh kĕ wă 'mong tôm tơdrong kiơ mă 'Bok Kei-Dei 'mêm kơ bơ̆n. Mă lei wă kơ bơ̆n tôch ai 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei, noh tơdrong arih bơ̆n lăm Kră Yang. Nơ̆r bơ̆n đŏk ling lang khan bơ̆n athei 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei Kră Yang bơ̆n hăm đĭ jơhngơ̆m klơm klak păng đĭ tôm tơdrong đon bơ̆n tơchĕng. Noh tơdrong mă arih bơ̆n 'mêm mă đĭ jơhngơ̆m klơm klak, đĭ dôm tơdrong đon tơchĕng bơ̆n. 'Bok Kei-Dei 'beh dai wă kơ bơ̆n athei 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei lăm noh. Bơ̆n athei 'mêm kơ bôl buăl thoi 'mêm kơ kơdih. Bơ̆n wă tơ'bôh tơdrong bơ̆n 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei bơ̆n 'mêm kơ bôl buăl. 'Mêm kơ bôl buăl lăm noh bơ̆n gơh tơgŭm băl, dŏng băl lăm tôm tơdrong. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, dah bơ̆n tơgŭm băl tôm tơdrong jên tơmam, tôm tơdrong kiơ kăl yua. Yua kơ bôl buăl đei tơdrong truh, đei tơdrong gleh gơnat, bơ̆n gơh tơgŭm dih băl. Bơ̆n 'nĕ kơ hmach, bơ̆n tơgŭm bôl buăl noh yua kơ bơ̆n 'mêm kơ bôl buăl. Tơ anih yơ kơ'bah kơ'bôch, tơ anih yơ hơnat hơnot, bơ̆n gơh tơgŭm dih băl. Thì giả sử lu mă khul tơgŭm đei pơtơm bơ̆n, Yuăn khan kêu gọi, wă kơ bơ̆n đei pơyơ̆r kơ gah đon tơgŭm. Noh yua kơ đei tơdrong 'mêm bơih, bơ̆n wă tơgŭm dih băl, bơngai bu hoh, bu kơ'bah, bơngai bu đei tơdrong truh hơnat hơnot, tôm tơdrong kiơ bơ̆n wă tơgŭm. Mă lăm bơ̆n, dah 'nguaih kơ lăm tơnam kư̆m bơ̆n, tôm tơdrong kiơ kăl wă. Bơ̆n kăl kơ đei jên, đei tơmam gơh tơgŭm dih băl. Noh, apinh 'Bok Kei-Dei 'beh dai tơgŭm bơ̆n, bơ̆n yua kơ bơ̆n đei jơhngơ̆m 'mêm kơ bôl buăl. Bơ̆n tơdrong bơ̆n tơgŭm noh ưh kơ hmach, bơ̆n ưh kơ tơchĕng tơtăm, ô, bơ̆n tơgŭm gơ̆p, gơ̆p ning mônh tơgŭm bơ̆n, ưh kơ tơchĕng. Apinh 'Bok Kei-Dei 'beh dai tơgŭm bơ̆n. Noh tơdrong arih bơ̆n, thì giả sử bảo hiểm y tế. Phŏ lăm noh sư tơchĕng khan jên bơ̆n pơm đơ̆ng sơ̆, bảo hiểm noh tơgŭm gơ̆p đĕch. Mă tơtăm truh kơ bơ̆n, la yơ truh kơ bơ̆n kơ nơ̆r 'bok Pôl khan năr bôl buăl mă jơ̆l lah bơ̆n tơgŭm. La yơ bơ̆n jơ̆l kơ gơ̆p tơgŭm bơ̆n. Wă khan năr noh bơ̆n tơgŭm bôl buăl, la yơ bơ̆n đei tơdrong gơ̆p gơh tơgŭm bơ̆n. Sư đei lơ tơdrong apinh 'Bok Kei-Dei 'beh dai bơ̆n. Inh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lăm noh wă kơ tơ'blŏk kơ bơ̆n hăm đĭ đăng, apinh 'Bok Kei-Dei mơnat. Lăm tơdrong bơ̆n 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei păng bôl buăl noh. Kiơ̆ kơ lăm Yôhan chăl 4 trong 19, trong 20, trong 21, apinh đŏk bơ̆n. Yôhan 1 chăl 4 trong 19 truh tơ 21, apinh đŏk bơ̆n. Bơ̆n 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei, kơlih Sư 'mêm kơ bơ̆n hơdrol. Bơngai bu khan sư 'mêm 'Bok Kei-Dei mă lei sư oei hil hơreh kơ 'nhŏng oh sư, bơngai noh hơlĕnh đĕch. Dah sư ưh kơ 'mêm kơ 'nhŏng oh sư mă sư oei hơdai, mă oei hơdai sư, ling lang thoi yơ sư gơh 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei mă sư ưh gơh kơ 'bôh? Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'blŏk kơ bơ̆n, mưh bơ̆n 'mêm kơ bôl buăl, nơ̆r khan bơ̆n mưh 'mêm 'Bok Kei-Dei bơih 'mêm kơ bôl buăl. Lei đei bơngai jơ̆ khan mưh 'mêm, khan 'mêm 'Bok Kei-Dei đĕch. Mă lei bôl buăl ưh kơ 'mêm. Oei hil, oei hơreh, oei pơma kơnê̆, oei hơgoh băl, tôm tơdrong hăm 'nhŏng oh, hăm bơngai nai, hăm bu noh. Tơdrong bơ̆n mă khan 'mêm kơ bôl buăl noh. Tơdrong arih bơ̆n wă huay pă đei hil hơreh, huay pă đei pơ'ngeh muh jruh măt, huay pă đei tơdrong mă khan hơgoh băl, ưh pă đei liơ wă kơ đei tơdrong 'nei. Dah 'Bok Kei-Dei ưh kơ 'mêm kơ bơ̆n, 'Bok Kei-Dei lăng mă ưh kơ lăp đon, Sư ưh ăn kơ Yêsu Krist bơ̆n wă gơh klaih đơ̆ng tơdrong jăt yơ. 'Bok Kei-Dei Sư lăng kon bơngai pơm yoch thăm Sư ưh kơ chu, mă lei 'Bok Kei-Dei 'mêm kơ bơ̆n. Lei noh apinh 'Bok Kei-Dei wă kơ 'bôh kơ bơ̆n, wă kơ bơ̆n băt 'mêm băl tơduă. Đei tơdrong ưh kơ 'lơ̆ng ưh kơ hiôk băl jăp truh băl. Tơdrong ưh kơ 'lơ̆ng ưh kơ hiôk dih băl hơmet băl, pơ'lơ̆ng băl, wă kơ bơ̆n hiôk dih băl. Noh wă tơ'bôh kơ bơ̆n 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n 'mêm băl tơduă. Tơdrong kiơ ưh kơ 'lơ̆ng ưh kơ hiôk băl, bơ̆n 'nĕ kơ hơgoh, bơ̆n 'nĕ kơ khan oei hơreh, oei ưh kơ iă, oei khŏm khŏm ưh. Apinh 'Bok Kei-Dei mơnat, 'Bok Kei-Dei 'beh dai bơ̆n iŏk tơdrong 'mêm noh đơ̆ng Kră Yang. Păng bơ̆n 'mêm mă tơpă. Lei bơ̆n gơh hiôk hăm Kră Yang, Kră Yang Sư gơh hiôk hăm bơ̆n. Bơ̆n hơreh kơ bôl buăl, bơ̆n ưh kơ lăp đon bôl buăl, bơ̆n oei đei ưh kơ hiôk kơ ling lang lei. Lei Kră Yang kư̆m ưh kơ lăp đon kơ bơ̆n. Noh, bơ̆n ưh kơ đei khan 'bôh tơdrong 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei. Apinh 'Bok Kei-Dei mơnat đơ̆ng inh hăm 'Bok, đơ̆ng Kră Yang, 'Bok Kei-Dei mơnat kơ inh, 'Bok Kei-Dei mơnat kơ đĭ đăng bơ̆n kư̆m lei lăi mơ̆n. Apinh 'Bok Kei-Dei 'nĕ jô̆ yoch đơ̆ng inh, păng 'Bok Kei-Dei kư̆m 'nĕ jô̆ yoch tôm tơdrong kiơ bơ̆n pơm ưh kơ trŏ. Wă noh tơ hơnăp bơ̆n mă 'lơ̆ng mă hiôk kơ iă dih băl. Noh tơdrong mă 'mêm, apinh 'Bok Kei-Dei tơsĭt tơdrong 'mêm mơnat tơpă. Chơ noh apinh 'Bok Kei-Dei 'beh dai tơgŭm bơ̆n, bơ̆n 'blŏk. Đei pêng tơdrong bơ̆n athei wei noh, bơ̆n lui kơjăp, chang hơmĕng, đei jơhngơ̆m 'mêm mơnat. Lei noh tơpă kơ bơ̆n đei pêng tơdrong mă bơ̆n athei wei ling lang, ling lang ưh kơ đei liơ tôch. Pêng tơdrong noh bơ̆n athei wei ling lang ưh kơ đei liơ tôch. Amen. Apinh 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n mơ̆ng tơ̆ng 'bok bơtho đei tơ'bôh bơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei kư̆m tôm mah, bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei. Jơ 'nâu apinh đĭ đăng bơ̆n iung, bơ̆n krao khan kiơ̆ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Kơkuh Ih Kră Yang 'Bă tơm arih ling lang tơ plĕnh ti.